He geh băl, geh mpôl, lah he gŭ êng nơh, mâu blau jêng he gŭ gĭt he. Jêh he nar aơ nơh, lah geh tăng nau kơt nây, he geh tăng đŏng jêh hăn tâm kơl, mbơh sơm, bah ngăn ngên, bah đŏng oh nô he lah kan âk, mâu jăm đŏng mĭn nơh. He kan du khu jêh ma khân, kah gĭt mbơh sơm ma khân păng, he ta ƀon ri, he năng ai lah tâm khay aơ, he mâu ôh geh nau tâm mâp, tâm lĕ nau kan jrah. Jêh lah he ƀă oh nô he hăn, dôl ăn tŭk ri, bŭng gân kan, nô ri tŭk, he mra jăp, nau he kơi, he mra sĭt lĕ mâu, he mra jăp kan, jêh lah kan. He kah gĭt mbơh sơm ăn đŏng nau geh tâm Cali, he nau nây he saơ lĕ mâu, he saơ hơi. Nau tât, lah kơt nây tât tâm he saơ lŏ hơi. Mâm he mĭn lah. Đăp mpăn đŏng lah ua. Mâu geh nau đăp mpăn. He saơ tâm phim, he saơ tâm video tơm. He năng ai he mâu đăp mpăn đŏng he saơ. He nau tât ta nây nơh. Mâu nau tât ma lĕ rngôch, jêh lah nau tât gay ma rlay ngeh mpông nuih he gĭt mâm nau mra gĭt. He gâp kuăl lah mục sư hă, nây mục sư nha. He gâp lah: Mục sư khỏe không? Cảm ơn Chúa, may mắn mà chúng tôi chưa cháy. Thì chúng tôi nói chuyện với mục sư. Thì cảm ơn mục sư đã gọi hỏi thăm. Mà anh em chúng tôi vẫn bình thường, vẫn khỏe. Mà Chúa có chương trình, là có chương trình. Ntŭk i khân păng i ŭnh sa nây lĕ, mâu geh đŏng ta ntŭk he lah bằng, thì ƀon lan thì bình thường. Vùng đồng thì đi chỉ tuần này. Jay mâu lah jay rhiăng ta reo. He ai jêng khlay ngăn, khlay ngăn, ba rhiăng lah khlay ngăn jay. Khân păng nây bơh ma triệu lah jêh lơ jay păng nây. Lĕ nar aơ nơh. Du mreh măt dơm. Lĕ ndơ nây mâu hôm jêng. Du mreh măt dơm. Chỉ là một tích tắc, một ít thành tro bụi, không còn gì nữa. Ví dụ na, nơh he saơ nau tât nây, he mbơh sơm, he panh năk hŏ. Âk oh nô ta nây, jêng nơh bu ngih ƀon ta ntŭk Cali nây, he tâm mục sư phần làm chứng nây. Mới có 4-5 ngày biểu tình xong, biểu tình là không để Chúa ở trong Cali, rồi sau đó bị tai họa. Thì nào không ngạc, đây là cái điều bài học cho chúng ta. Lah ueh ma Kôranh Brah. Nau nây si kon nây he nơm phung Israel rŏng nây. Khân păng mâu hôm mĭn ôh lah Kôranh Brah. Khân păng mĭn lah Kôranh Brah. Thì khân păng jêng dak ram. Ta mâu arăng he hăn lah nau Brah Ndu ngơi. Nau Brah Ndu ngơi he nti ôi aơ jêng gưl bar. Păng bơnăp nơh. Năm he, nau rêh he tâm Kôranh. Jêh ri i bôk trong tơm ăn ma he păng bơkơi nơh. Jêng nơh bu, ndrô sât nau Brah Ndu ngơi, Nau Mprơ Ơm nkô̆ 51 trong 10. Bu nau he kah gĭt. Ơ Kôranh Brah, dăn may ƀư mhe tay tâm gâp du nuih n'hâm mhe. Bu nau he kah gĭt ring lơn. Lah hôm he kah gĭt ring lơn, để quăng ngăn tŭm sân. Lah he mâu hôm he kah gĭt ri, ăn he nti kah gĭt. Để chúng ta học, để về, tức là luôn nhớ, mỗi tuần chúng ta chỉ học một lần thôi. Cho nên ngày hôm nay cái câu gốc, dù chúng ta quên tất cả bài nói, cái bài, câu khác, nhưng đừng quên câu gốc. Lah jêng nkô̆ trong tơm nar aơ đŏng ăn ma he, ndrô sât nau Brah Ndu ngơi, ôi aơ, mâm ndrô sât nau Brah Ndu ngơi. Kôrintô. Kôrintô 2, nkô̆ 5 trong 17. Ăt dŏng đŏng nkô̆ trong a pơh, kơi nơh. Jêh nđa he dŏng kŏ trong a lôh. Jêh nđa a lôh he nti ndrel. Pô ri tơlah bu nơm gŭ tâm Brah Krist. Jêh ri păng nây jêng bunuyh ơm mâu lah bunuyh mhe? Bunuyh mhe. He jêng gŭ tâm Kôranh Brah. He mâu jêng bunuyh ơm. Bunuyh ơm he nê, he gĭt jêh. Bunuyh tâm lah, bunuyh tâm ndrel, bunuyh tâm mưch, bunuyh tâm rmot, bunuyh tâm kek, bunuyh tâm mrơ, bunuyh yŭl yô, bunuyh ơm sa, bunuyh blă blơ, bunuyh văng târ, bunuyh djơh khâl, bunuyh ntŭng, bunuyh lênh, bunuyh tâm kôh, bunuyh tâm lah. Ri jêng bunuyh ơm, nau rêh ơm, gŭ ngao prao sach ơm. Lah he jêng bu gŭ tâm Brah Krist, he mâu jêng bunuyh ơm, lah he jêng Kôranh Brah Krist jêng mhe. Mhe tâm nau mĭn, mhe tâm nau bơh ngơi, mhe tâm nau gŭ ngao prao sach, mhe đŏng tâm nau rêh jêng klach yơk ma Kôranh Brah. Nau klach he mâu gĭt klach yơk ma Kôranh Brah. Ê dăn ta nô gŭ ndrel kơl ăn he rvăng kŏ drao ngă. Ê dăn du huê sŏk control kơl ri. Oh tênh ma sŏk, oh lui ri ma. He tâm Kôranh Brah gưl 2. Nau Yuăn lah nếp sống mới trong Chúa phần 2. Gay ma he nti. Gâp gay ma gâp, he lah păng du tơ̆ gâp hơi ti ma nti. Gay lah mâu tŏng ôh si. Ri gâp ăn gâp ngơi jêng gưl 2. Nau rêh mhe tâm Kôranh Brah. Nau rêh mhe tâm Kôranh Brah. Lĕ gâp ôp ma lĕ ngôch oh nô he. Nau rêh mhe tâm Kôranh Brah, ŭch ma geh nau rêh mhe tâm Kôranh Brah, nơih mâu lah jêr? Jêr. Jêr ngăn. Jêr ngăn jêng. Yah lah nau rêh ơm he ŭch, ndơ nây mâu geh nau jêr ôh. Geh ma nti nau rêh jêng i mhe. Nau rêh jêng i ueh, nau rêh jêng i ueh măt Brah Ndu uănh, ndơ ri mâu geh nau lah păng nơih ôh, jêr ngăn. Ri bu nau lah. Nti lu lê, nti lu lăk, nti bĭt khŏng, vâng rnôk, ja ur dôk nti. Thì he nti. Yuăn lah đŏng: Tập ăn, tập nói, tập gói, tập mở. Nau rêh jêng he nti kon rêh he nê. Yuăn lah đŏng: 10 năm trồng cây, 100 năm trồng người. 10 năm he tăm tơm si năng ai lah he geh lêh i play. 10 năm he tăm tơm si năng ai tơm si nau blau dŏng. Ê ngih ê vâl. Yah tăm kon rêh he nê jêng 100 năm mơ jêng bri, jêng yak, jêng nĭt. Ŭch ma nau rêh jêng he mhe tâm Kôranh Brah. Mâu ôh he lah păng nơih. Lah mâu geh Kôranh Brah tâm rgâl. Lah mâu geh Kôranh Brah kăp kơl. Lah mâu geh Kôranh Brah ndrăp ăn ngăn he tâm nau păng ŭch. Khă tơlah Kôranh Brah săch đŏng tâm 12 oh mon. Mathiơ mâm kan? Pêtrôs mâm kan păng? Tâm 12 oh mon nây jêh mâu, tơ mâu lah Brah Ndu săch đŏng. I Pôl mâm kan păng? Đavid mâm kan păng? Yôsep mâm kan. Lĕ rngôch nau Kôranh Brah nchih. Bunuyh tâm nau Brah Ndu ngơi mâu geh nti i sŏng rĭm. Tất cả những nhân vật trong Kinh Thánh mà Chúa đặt để chọn lựa không phải mỗi người đều sống đẹp lòng Chúa trước đó. I Pôl jêng du huê nơm, bu nơm rlăng đah phung chroh, nkhĭt phung chroh âk ngăn, jêh tât Kôranh Brah dŏng păng, rgâl păng, nau rêh jêng păng mhe, lŏ păng mbơh nau mhe mhan ueh. Rlau ma phung oh mon bah. Nar aơ ôi oh nô lĕ rngôch phung chroh ngih Brah he, nau rêh mhe tâm Kôranh Brah, mâu he nau pai he nau ŭch hŏng jêh. Muốn có một nếp sống mới trong Chúa không phải là tôi làm được, nhưng mà Chúa sẽ làm được cho chúng ta. Nau rêh mhe tâm Kôranh Brah, ŭch ma nau rêh nây, jêh ri he êng ma nau mâu dơi ôh ƀư, bi lah Kôranh Brah dơi, Kôranh Brah dơi, Kôranh Brah dơi săch, Kôranh Brah dơi gân. Ri tâm mâu ma he chuat gân ngoai. Nau rêh mhe tâm Kôranh Brah jêng nau rêh nhŭp prăp nau Brah Ndu ngơi. Ri jêng geh lah dơh, moh nau tih nây he nhŭp du mpôl trong, he nchih samƀŭt. Tâm he nây geh pe ơ samƀŭt, ngoai nây nau Brah Ndu ngơi, nau mprơ, samƀŭt nchih. Pe ơ ri lah jêng he jêh lŏ. Ơt ma he lah nar aơ, Brah Ndu Mbơ̆, Brah Ndu Kon, Brah Huêng Ueh. Ndrô sŭt he nchih nây jêng nkah tay, jêh tay jay, uănh nau, jêh ri Brah Huêng Ueh jêng nơm kăp kơl he. Tâm mâu a đŏng he say nhŭp nau rêh mhe, ŭch ma nau rêh jêng mhe tâm Kôranh Brah nây, jêng nau rêh nhŭp prăp nau Brah Ndu ngơi. Ngih Brah Ndu, phung chroh ta ƀon Yêrusalem mra mông nây. Nar i nau rêh jêng khân păng i hôp êk geh Kôranh Brah nây, khân păng mâu gĭt năl Kôranh Brah ôh. Mâm i mâu gĭt năl? Khân păng đŏng nhhơ ti, pâng lơi păng ta si tâm rkăng. I Pilat ôp mâm i ăn ŭch gâp ƀư ma Kôranh Brah Yêsu? Gâp mâu say ôh păng geh nau tih. Bi phung ƀon lan Israel nhhơ ti, pâng lơi păng ta si tâm rkăng. Nkhĭt lơi păng, pâng lơi păng ta si tâm rkăng. Lôch i nây đŏng, lôch Kôranh Brah hao sĭt ta plơ̆ trôk. Mâm nau geh ma phung ƀon lan Yêrusalem, ƀon lan Israel rơh nây, phung tâm ntŭk n'gor Yuđa? Lôch Kôranh Brah hao sĭt ta plơ̆ trôk, phung oh mon nti nau Brah Ndu ngơi, jêh ri phung ôp ndrô sŭt nau Brah Ndu ngơi Kan Oh Mon. Yuăn dê lah Công vụ các sứ đồ. Jêng bu kuăl tay ndrô sŭt Công vụ các sứ đồ, aơ jêng bu nau Yuăn dê lah lịch sử hội thánh. Nau nkoch bri ma nau geh jêng ngih Brah. Sách Công vụ các sứ đồ là lịch sử hội thánh đầu tiên. Jêh ri he say nau Brah Ndu ngơi ăn ma phung chroh ngih Brah ntŭk nây, khân păng ndrô sŭt nau Brah Ndu ngơi Kan Oh Mon, kô̆ 2 trong 42. Ŭch ma rêh jêng khân păng rêh tâm Kôranh Brah nhŭp prăp nau Brah Ndu ngơi. Nây jêng nau rêh mhe khân păng. Nôk Kôranh Brah Yêsu Krist rêh ta nây, âk phung khân păng tâm rdâng ma Kôranh Brah. Âk khân păng mâu chroh ôh ma Kôranh Brah. Jêh ri lôch Kôranh Brah Yêsu Krist hao sĭt ta plơ̆ trôk, khân păng pĭt ngăn iăt nau Brah Ndu ngơi. Khân păng klach ngăn ma Kôranh Brah. Nau he mra say. Khân păng nhŭp prăp nau phung oh mon nti. Gŭ tâm ngih vâl khân păng, khân păng lah tâm mĭn nsum, tâm njră nsum,